रेवाळे बाबेधरी तांडो, बाबेधरी आणि हमारे शंकरजी मामा वंदुरे आंग बोले जको। हमारे अजी कोई महाराज, अजी आए जको कोई महाराज मंडळी विये। म्हणजे वेळ दिने महाराज, जे वेळेरे माई तमारे सेरे पाव दर्शन लेताणी, हमारे राष्ट्रगुरु धर्मगुरु प्रेमसिंग महाराजरे पगे कन नतमस्तक वेताणी कार्यक्रमेन सुरुवात करू छू। शांतता बाळगन सांभळ्यो, तमारो आधार मन पूछायो, अतरा बोलन लगे हात कार्यक्रमेन सुरुवात करू छू। वा, वा। ओम नमोजी ज्ञानेश्वरा, करुणाकरा दयाळा, तुमचा अनुग्रह लाधलो, पावन झालो चराचर। गुरुर्ब्रह्मा गुरुर्विष्णू गुरुर्देव महेश्वरा, गुरु साक्षात परब्रह्म तस्मै श्री गुरुदेव नमः। शरण शरण जी हनुमंता, तुम्हा आलो रामदूता। पावन भूमी पवित्र दाता, अंजनीचा सुता। वा, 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 वा। हनुमंतरायरे पगे कन कोटी कोटी प्रणाम वंदन करताणी लगे हात कार्यक्रमेन सुरुवात करू छू। वा। सेवालाल भगवान की जय। माऊली श्री जगदंबा देवी की जय। अखंड बापू रामरावजी भगवान की जय। धर्मगुरु प्रेमसिंगजी महाराज की जय। जन्मदाता माता पिता की जय। बजरंग बली हनुमंतराय की जय। हो, तोन बहला भरोसा। ए तोन बहला भरोसा। याडी विश्व दायेरी, विश्व मोयेरी। ए थारे बिना केरी पण हालेरी। जग दुनिया तू पोसरीनी हो रे। ए भरोसा मारे। ए सेवा देतान जल बेल नाही।वा, वा।मया बामणाले न भक्ती शिकाई।बोले।ओरे भंडारे में सफराई दिए हो रे। ए ब्रह्मा विष्णु किनी निर्माण। सृष्टीरी रचना घडाई ओदन।वा, वा, वा।काळ सुधरे री दोरी चलायची हो रे। ए वीणा वाळी मारे। चराचरमय वास करवा चैतन्य शक्ती। वा। चतुर्भुज जगदंबा देवी। वा, वा, वा। विश्वेर ऊपर विश्वेर रचना करेरे सारू। वा, वा। मरियामा। विश्वेर गणना कोनी करतो आव। हाव। पण हमारे बंजारा समाजेन देव कोनी मालम वेते, पूजा कोनी मालम वेते, अर्चना कोनी मालम वेते। वा, वा, वा। हमार तांडेउर माई देवळ कोनी र, मंदिर कोनी र। हाव। पण गोरमाटीर तांडेर माई दी झंडा जरूर वेते। वा, वा, वा। एक धोळो झंडा, एक भगवा झंडा। एक भगवा झंडा। वा, वा। दी झंडारे छेंडीर माई रेवाळो ज्ञानी ध्यानी गोरमाटी समाज। वा रे वा। तमारे अंदीगुडा तांडेरे माई। हाव। आज तम जेन करताणी। वा। हनुमंतरायरो मंदिर बांधे। हाव। हबाल हमारे भाऊ केरो तो। वा। गुंडजेवलीरो। हाव। जे वेळेन हनुमंतराया। हाव। जाधव रोहित, ये हमारे बिहारी समती 51 रुपया, आणि हमारे रवि पवार, ये हमारे अंदीगुडारो, वो हमारे पवार साहेब समती सुद्धा 51 रुपया भेट दिने, भेटी बद्दल धन्यवाद। वा, वा। कारण का केरो छू, हाव, तम से देवी छो। हाव। बेटी जको? देवी छ महाराज। देवी छ। हाव। ये मरियामा छ। हाव। ये मरियामा छ। मरियामा छ। हाव। येरमाई छ। हा। सती छ, हाव। पार्वती छ, वा। गिरजा छ, हा। लक्ष्मी छ, वा, वा। सावेत्रा छ। छ महाराज। कना? हा, वाग्या जना। वाग्या जना। वागेवाळ के। हाव। वागेवाळ। हाव। के। वा। कत वागेवाळ। हाव। तांडेम आछो वागेवाळ। घरेम आछो वागेवाळ। जठाणी दरवाणी मा। आछो वागेवाळ। सासू ससरेती। आछो वागेवाळ। नणदेती। आछो बोलेवाळ। वोन कछ वागेवाळ। हा, वोन कछ वागेवाळी। नी तो डोम्या नागेवाळी खूप। हाव, खूप छ महाराज। डोम्या नागेवाळी। घणी छ। खूप छ। हाव। कशी रे डोम्या नागेवाळी? डोम्या नागेवाळी। आजकालेरी तो घणो अलग निकळ आई छ महाराज। जठाणी दरवाणी आछी रेयनी। हाव। शेजारी वाळेती आछ रेयनी। हा। एखादी शेजारीर कुकडी घरे मुणांग जरी आवगी वी। हाव, तो वोर उपरेन बोलिये महाराज। व निम्मत कुकडीर लगायन, हाव, शेजारीनच भांडू करछ। हाव। शेजारीन भांडिये। भांडछ। हाव। पण कुकडीन भांडछ। हाव। खुड कछ। खुड रांड कछ। काई कर कर करती हिंडरी छी। हाव। हमारोच घर मळो काई? वा, वा, वा। लोकुरो घर मळो कोनी काई? हाव। ओ कुकडी निम्मत। हा। पण भांड शेजारणी। हाव। भांड शेजारणी। शेजारणी विचार, वा, करछ। वा। मनच भांडरी छ कछ। एवढी, एवढी छेनी महाराज वशी। अतेरी बाई आछी छ। म्हणजे तू काई छो, 1 मिनिट तांडेम रेणा। काई करेन, आपणेन रात भरो रेर छ। कसेन? काई करेन ला आपणे सामुरीच वाते केरे छ आपण। आपण ये माईती केरी नाम लिदे काई? हा, कोनी लेरे, पण एवढी री बाई कोनी म को। उशिलाबाई, उपंचीबाई, शोभाबाई, हनु केरी नाम लिदे काई? म नाम मतई ल महाराज केरो छू तो। ये नाम। माईती चारेक छ। हाव। एम काई छ केरो छी। तो धासणो कतराको वछ। कसेन? काई करेन केरी कणेक मोल लेछी। मग कणेक कोनी लेरो? हाव। ये माईती चारेक छ। सेनज आछी के दिया तो आपणेन काई भांडेवाळ छ काई? ओम न काई करेन ये माई दी चार केरो। ओम न धिकारी। हाव। ओम न। देखू कर बापू तू। पण आब केरी नाम लूनी। हाव। एकदमच नाम लेली याडी केरो घर घालछ को। हाव। येन काय आपले पण बाम फोडेल हनु तमेन वाटी। हाव। परभाती लगू के जाऊछ। कर, कर। प्रभाती लगू। कर। ये अंदीगुडा तांडेरे। हमेन सेन गाडी बेसे देन केस। अंदीगुडा तांडेरे माई। हाव। तांडो भारी आछो। वा, वा। तांडो भारी आछो। भारी आछो। हाव। 3.5 किलोमीटर। हाव। कतेती? कतेती छ? वा, पण आय जे झंडा कनती वर किंवा वर वर विये। वोतेती गणो छी क? म केरो छो आदिलाबादेती वरत सकाळी म। 3.5 किलोमीटर छ। हाव। ये तांडेमा। हा। ये गामेमा। वा, वा। छो बाई घणी कुचर छ। तू लाईछी आज सारी राते। मच कोनी, बळीराम महाराज भी केरो जाणू। हनु को काई? ये तांडेमा, हा। ये गामेमा, हाव। छो बाई घणी कुचर छ। वा, वा। छो मनक्या रे। हाव। साळे बदमाश उछे लीडर्स। वा, वा, वा। केरी डिलेप मत लो। हाव। बसारंत मेन दिव। वा। वात केताणी जायवाळो छ महाराज। हाव। छो बाई कुणसी कुचर छ? नई तो छोडोच मत, आताच भांदो हमार महाराजेन। मन छोडावछ नी। हाव। हमार रवि पवार छ, कारभारी छ। हनु बोलीस ना, कसेन छोडाय तोन? मग कसेन केरी नाम लेन भांडरो? हा बाबा छ। मग केरो कोनी? हा। पण वो लोक जरूर भार काढो। वा। वो लोकुन भार काढो। हा। वो लोकुन भार काढे तो तांडेर सुधारणा वछ महाराज। वा, वा। तांडेर गणना वछ महाराज। हा। कारण वो जगदंबा देवीन वंदन करताणी। हा। दी शब्देर माई जोर कनती मळो छ। हा। जो मन नंगारा दिनो छ। वा, वा। जो मन ई वाजा दिनो छ। हा। वो संतेरे आधारे उपर ई भजन छ। हा। वो जगद्गुरु सेवाभायान वंदन करताणी। हा। बादेम तम जसो कियो, वसो कार्यक्रम तमारे सारू विये महाराज। हा। कारण वो सेवाभायान वंदन करू छू। वा, वा। मारे भाई हरे नामे मा काई समज गमज। ओरे नगर मा काई गमज गमज। करो भगत जिंदगी। मारे भाई हरे नामे मा काई गमज। ए, भाटारो नगारा की दो बारेरी थाळी। स्क्वॉड माइक छे। स्क्वॉड माइक छे। गोरू माई जलमाली धोली धोवन माळी। बोला, बोला। करताणी तारे नामे न गाऊ तू सेवाला। ए, ओरे नगर मगाई। कर भगती देगिया। नंगारा कतरा रुपया? 2,000 ते 2,500 रो। बळीराम महाराज, तम भजन बोले जना नंगारा कतरा रुपयारोच? जनारो भाव काई विये, 200-300 रुपया विये। जना नंगारा? हा। 400-500 रुपयारो नंगारा र। विये, विये। आज नंगारार किंमत छ महाराज। हा, 2,000 ते 2,500। 2,500 ते 3,000 रुपयारो नंगाराच। वा, वा। आजेरो नंगारा? हा, 2,500 ते 3,000 रोच। एक ताळेर जोड जर लिदे। हा, तो 1,500 ते 2,000 लगू। 1,500 2,000 लगूच। हा, वा। एक थाळी लेंगे। हा, तो 4,000 ते 5,000 लगू। 3,000 ते 4,000-5,000 लगूच। वा, वा, वा। पुरो साहित्य जर एकत्ता किदे। हा, वा। पुरो साहित्य। हा, जर एकत्ता किदे। तो 10,000 ते 12,000 एर माई। खलास, मोकळे एक साहित्य पुरो। पुरो साहित्य आव जाव। वा, वा। पण एकान मनक्या कन। हवा। एकान मनक्या कन। वा। 10 ते 12 लाखेर गाडी विये। हवा। 10 ते 12 लाखेर गाडी विये। गाडी विये। हवा। अन वो गाडीन तम भाडेन मेलो। मेलो, मेलो। वो गाडीन भाडेन मेलो। किराईन मेलो, भाडेन मेलो। हवा। वो गाडीन भाडेन जर मेले नी। हवा। ओर डिझेल मेंटेनन्स। हा। ओर डिझेल मेंटेनन्स। इंजिन मेंटेनन्स। वा, वा। ओर टायर मेंटेनन्स। हवा। ओर रोड टॅक्सेर मेंटेनन्स। हवा। ड्रायव्हर मेंटेनन्स। हा। पूर्ण काढताणी 10 लाखेर गाडी मालकेन 2,000 ते 2,500 रुपया ऊपर टप्पर देनी महाराज। वा, वा, वा। येती ज्यादा टप्पर मालकेन कमान देनी। देनी, देनी। पण सेवाभाया 10,000 रो साहित्य असो कसगोच। हवा। असो कसगोच। कसगोच। हवा। ये नंगारान पेट्रोल लागेनी। हवा। ये नंगारान डिझेल लागेनी। वा, वा। ये साहित्येन कुणसी खर्चा छेई। छेनी, छेनी। तरी ये समाजेर माई महाराज दनदन वाजच। वा, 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 वा। समाजेर माई दनदन वाजच। ई नंगारा सेवाभाया सरसी कोठारीर गडलार माई न जर वजायव। वा, तो आपण काई भजन बोलेवाळ रा। तो तम-हमेनी भजन कळतो कोनी। कोनी कळतो महाराज। तम-हमेनी, हा, भजन कळतो कोनी। वा, वा। जेने करता धर्मगुरु प्रेमसिंग महाराज जर समाजेर माई न फरव। हा, तो दळ कोनी कळतो। तम-हमेन दीक्षा कोनी कळेवाळ र, दळ कोनी कळेवाळ र। वा, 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 वा। भगवा कपडा तम-हम डिलेर ऊपर लेते कोनी महाराज। हवा। ई एक साधू जंगलेर माई फरजुई फरो। वा। एक तांडो कोनी छोडो। हवा। सवार आयवाळी 16 तारीखेन। हवा। आयवाळी 16 तारीखेन। वा। बासरेरे माई। हा। भव्य मोटो मोर्चा लेरोच। वा, वा, वा। बासरेर माई। हा। भव्य मोटो मोर्चा लेवाळोच। वा। वो मोर्चार माई तमा से शामिल वा। वा, वा। बंजारों की जात है। हाँ। बंजारों का रहना रान में, हाँ, खाना पीना पान में, वाह, अवस पूनम कान में। हवा। तम-हमेन लोग बंजारा के दिने। हवा। तम-हमारो कास्ट लोग बदला नाके। बदलाय महाराज। आपण तेलंगाणार माई छा। हा। आपण STर माई छा। वा, वा। महाराष्ट्रेर माई लोक VJNTर माईच। हवा। कर्नाटकेर माई लोक SCर माईच। अच्छा। आजी जर दुसरे राष्ट्रेम दिटे कती ओपनेमच। हा। आणि येच महाराष्ट्रेर माई सेंट्रल गव्हर्नमेंटेरे माई महाराज। वा। BCर माई कर मेलेच। वा, वा, वा। आपले समाजेर, हा, बोललो एक, हा, चाललो एक, हा, भ्यासन एक, वागणो एक। वा, वा। पण तम-हमार कास्टेर बद्दल करन लोक तम-हमार कनती फायदो लेरेच। लेलदे, लेलदे। पण तम-हमाम एकी कना वेवाच? कना वेवाच महाराज, आवडा तांडे माई अतराज मनके, अस कार्यक्रम एकी विया कना? घरती साकी लाईच दे मासी। हाव। हा बाल। काही करिया ओंदुर साम बोलई मत आज। बोलरो कोनी मग? हाव। काही वर्ग असोच महाराज। हाव। ई जे वर्ग असोच नी। हाव। ये वर्गेन अंगार डबी लागेनी। वा, वा। ये वर्गेन काडी लागेनी। वा। पण तांडो सळगायन एक नंबरेरो वर्गच ई। वा, वा, वा। तांडो सळगायन। एक नंबरेरो। एक नंबरेरो वर्गच। हाव। तम देखो नी, अब कतरा मस्त कानेम केरी जू। हाव। अब आई जको मासी। वा, वा, वा। हबा लाईच। काहीतरी ओवडी काईन काई निरोप लाईच ऊ। लाई विये बिचारी। कचई भारी छान। हाव। कचई भारी छान। हाव। ओंदुरो बोलणो। हाव। बतो कुचुनी। वा। PhD करे कराय लोकूनी कळेनी। हाव नी। ओंदुर बोलणो। हाव। PhD करे कराय लोकून कळेनी। कळेनी महाराज। अन आंग एक जारी विये। हाव। आंग एक जारी विये। वा। मातेर ऊपर टोकणो रच। हाव। टोकणेर ऊपर एक भरणी रच। वा। काकेर माई एक छोरा रच। हाव। अतरा बोजा पालडेन जाव जना लारती जारी जको मंगली भूपी हाकारच। ए बाई हुबर कच। ए शिला। नाम मतलब महाराज। शिला मिला विये बाई, वियेच कोनी काई, बगर शिलार थोडी तांडो रेवाळोच। मका या तेर शिलार केरो काई करत नाम लेन केरो। ए शिला। हा। हुबर। हा। वही हुबर जाव। वा। मातेप टोकणो। वा। टोकणेप भरणी। हा। काकेम एक छोरा। वा। अतरा बोजा पालडेन हुबर जाव। हव। अन ई जान वन कपच। हव। ई जान वन क। वन क। हव। अन फारसी बोलणो रच महाराज। वा, वा। एंदुर बोलणो। हव। फारसी बोलणो। रच। ओंदुर वात केनीच कळेनी। हव। भारी टेरा टेरा अन कहो। मस्त कचो। कचई कान। हव। या, या, हव। या। वा। पको ध्यान देयेची महाराज तू। ध्यान कोनी केरो, जो वात केरो। वा, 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 वा। केनी आठाय देईनी। आगड्या अन गिराक केनी करला। सदरेनी। का? अंगत छिदो छिदोच मको। आडे अकमल्लू अंदीगुडा, ए बापूरे समती 11 रुपया। राठौड़ बलिराम नायक, रेवाळे अंदीगुडा तांडा, ये हमारे नायक साहेबरे समती 101 रुपयार भेट दिनो, भेटेरी बद्दल धन्यवाद। आडे शिवाजी कारभारी, स्वर्गवासी भद्रू, ओंदुरे समती 101 रुपयार भेट दिने, भेटेरी बद्दल धन्यवाद। वाह। पिसा सारू वेळ छे। हाव महाराज। पिसा पिरता कोनी केरो। कोनी केरो महाराज। कधीतरी सांभळला। हाव। आज आपणे तांडेर मा तमाम मंदिर जेरो बांधेचा, वाह, वाह, वाह। मंदिरेरो महत्व तमामेन कळीच। हाव। जेरो? हा, महत्व तमामेन कळीच। महत्व कळी चाये। वाह। शरण शरण जी हनुमंता कोम। वाह, वाह, वाह। हनुमंत राया राम प्रभुर चरणेर सेवा मांगो। मांगो, मांगो। कशेर सेवा मांगो? चरणेर सेवा मांगो। चरणेर सेवा मांगो। वाह। जे वेळेन भगवान राम प्रभु अयोध्यारे माई होटो राज्य करेन आयो। वाह। जे वेळेन राम प्रभु कोतो। हव। हनुमान तोन कुणसो पद दूं, कुणस गादी दूं, कुणस तकिया दूं, काई जगा दूं? जना हनुमंत राया को, मन तार गादी लागेनी, हव। तार पलंग लागेनी, तारो तकिया लागेनी, तारो कुणसी पोस्ट लागेनी। वाह, वाह, वाह। मन चेअरमन मत कर, हव। ZPTC मत कर, हव। MPTC मत कर, वाह। मन फक्त तार सेवा करे द सेवा। वाह, वाह, वाह। फक्त तार सेवा करे द। सेवा करे द। हव। जुंई हमारे, हा, धर्मगुरु प्रेमसिंग महाराजे कन, वाह, रामराव बापू जे वेळेन आयेतो, हव, काई मांगेची मांग। हव। काई मांगेची? मांग क लागो। मांग। हव। जना प्रेमसिंग महाराज एकच वात मांगो। वाह। मन काई तारो राज्य चायनी। हव। मन काई तारो पिसा अदला चायनी। चायनी, मन चायनी। एक वात देची। हव। जर देतो वीस तो वचन द। वाह। देतो वीस तो वचन तो द। वचन द। हव। जे वेळेन वचन दिनो महाराज। वाह, वाह। डॉक्टर रामराव महाराज। हव। जे वेळेन प्रेमसिंग बापू मांगो काई? काई मांगो? एक तो साथ द। हा, नी तो मोत द क लागो। नी तो मोत द। वाह, वाह। सदोनी तार चरणेर सेवा घडे द। हव। चरणेर सेवा घडे द। वाह। अन आज भी प्रेमसिंग महाराज सेवा कीदो, वाह, वाह। सेवा कीदो करन महाराज। हव। आज समाजेरे माई साधुरो पग फरतो फरतो छ। हव। देखेन गोकेन साधु एक छ। वाह। जे साधुर वाटेर कधीतरी चाला। हव। तमाम जेरो मंदिर बांधेचा, वाह, वाह। जेरो मंदिर बांधेचा, हव। ये मनक्या फक्त सेवा कीदो। वाह। ये मनक्या सेवा कीदो। फक्त सेवा कीदो। वाह, वाह। दुसरो काई कोनी कीदो। हव। कारण एक म रामायणेर माध्यम माहिती महाराज। वाह। तमेन पटाताणी केदेन जायवाळ छूं। हव। कारण हमारे एक डोकरी कीती। काई की? हमारे डोकरी की। डोकरी कीती। हव। अन की काई? काई की? तू तारकन नंगारा रे द रे। हव। डोकरी काई की? हाँ। डोकरी जे वातेन की महाराज। वाह, वाह। ओर ऊपर तम हमारो संकल्प रखाडा। वाह, वाह। अन डोकरी की जे वातेन जर तमाम ध्यान कर लीदे या, हव। तो जीवनेर मा आपणो सुधारणा वेजाव। वेजाव, वेजाव। जीवनेर मा आपणो सुधारणा वेजाव। सुधारणा वेजाव। हव। पण डोकरी काई की? काई की? राम हमारो पति है। हा लखन देवरिया। बोल, बोल। हा राम हमारो पति है लखन देवरिया। राम हमारो पति है लखन देवरिया। वाह, वाह। हे राम मारो पति हे लखन देवरिया। मन चले गो हरण परिया, जोगी बसरण ले जो तारे रथे परिया। बोल, बोल। जोगी बसरण ले गोरे रथे परिया। मारो पति हे लखन देवरिया।वाह, वाह।हे राम मारो पति हे लखन देवरिया। हो, हो, हो। गलती मारच, कार्यक्रम ज्यादा लेणो। हव। वो तो भुलारो ये, पण तोन कतरा दाड मग थोडी ध्यान दे देनो। चाले। राम मारो पति हे, लखन देवरिया। वाह, वाह, वाह। मन चलेगो हरणा परिया। हाँ। जोगी बसारन लेगो रे रथे परिया। वाह, वाह, वाह। राम प्रभु सीता मातारो मालक छ। हव। लक्ष्मण श्री को मनक्या देवर छ। हाँ। पण हरणा एक कोरे झुपडी मुंडांगेन चररो तो। चलेगो। पर्णकुटी झुपडी रे जंगलेर माई। हाँ, चले। डोंगरेम बाई झुपडीम बेठी हेरी। वाह, वाह। अन वो झुपडीरे कनेन एक हरणा गो हरणा। वाह, वाह, वाह। जना सीता मनेर माई विचार कीदी। हाँ, काई हरणा छ क लागोई। 14 वर्ष 14 दन होटो पडगे क लागो मार। काई हरणा छ ई। हव। ये हरणान मार मालक जर मार लाय। हव। एर जर खालडो काढन मन जर एखादी खालडेर चोळी शिडा। चोळी शिडा दिये। वा, वा, तो वा। एन पेरलेन म अयोध्यार माई जाई तो कशेकन दिखायूं। वा, वा, वा। तर वो मन हरणार ऊपर गो। गो, गो। पण वो हरणा र काई? वो तो डुप्लिकेट हरणा र। वो मामा मारीच र। हव। मामा मारीच र। मारीच र। हव। वो हरणान मारे सारू राम प्रभुन मेल दिनी। वा, वा। अन सीता मातान कपटी रावण आताणी वटान लेगो। लेगो महाराज। हव। सीतान लेगो। हव। मनेर माई कल्पना भाई ती। वा, वा। अन एक जागेर ऊपर कपटी वटान लेगो। हव। अन एक जागेर ईज बाई सोता चालन गी, केर लार गी? हरी मारो पाती ए।वा, वा। हलउदी देवरिया।बोल, बोल।हरी मारो पाती हे लहुजी देवरिया। हरी मारो पाती हे लहुजी देवरिया। वा, वा। हे हरी मारो पाती हे लहुजी देवरिया। लोहड़ी शोभा मारे माते परिया, मन बसाराले दो तारे रोते परिया। मन बसारा ले दो तारे राते परिया। ए, आला मारो पति ए।वाह।उदला देवरिया। बोल, बोल। आला मारो पति हे उदला देवरिया। आला मारो पति हे उदला देवरिया। ए आला मारो पति हे उदला देवरिया। हसलो सोबत मारे गळे परिया, मन बसरना ले दो तारे गोळे परिया, मन बसरना ले दो तारे गोळे परिया। गोविंद पवार अंदीगुडा, इंदुरे समती 11 रुपया। हा। जाधव दत्ता अंदीगुडा, इंदुरे समती सुद्धा 11 रुपया भेट दिने, भेटीबद्दल धन्यवाद। वा, वा। पिसा पिसा मत करेस। पिसा मांगाज मताज। पिसा केरी सोबत आईनी। हव। पिसा केरी सोबत आईनी। 1 रुपया बांधा जको लोक वाटेर ऊपर छोड़च। हव। आया वैसा जाएगा, राजा रंक फकीर। हा। कितने सिंहासन चढ़ बैठे, कितने पैरे जंजीर। क्या लेके आया बंदे। वा। हो। हा। क्या लेके आया बंदे। वा, वा, वा। क्या लेके जाएगा। मुट्ठी बंद आया सजनो, हाथ पसारे जाएगा। कर सत्संग हरि से प्यारे, वा, वा, वा। नहीं तो फिर पछताना है। कर सत्संग हरि से प्यारे, नहीं तो फिर पछताना है। खिला पिला कर देह बनाओ, इसी को भी आग जलाना है। पड़ा रहा है माल खजीना, वा, वा, वा। छोड़ सबको जाना है। हा। धन दौलत काहीं जरी कमाया, हव। काहीं सोबत आईनी। वा, वा। काहीं सोबत आईनी। वा। सोबत फक्त अतरा आवच महाराज। हव। सोबत फक्त अतरा आवच। शाबास। फक्त तम नामेर किम्मत करो। करो महाराज। गामेर माई जर मनक्या आचो वागो। हव। गामेर माई जर आचो वागो। वा। वर मंडलेम नाम जावच। वेगो महाराज। मंडलेम आचो वागो। हव। वर तालुकाम नाम जावच। वा। तालुकाम आचो वागो। हव। वर जिल्लाम नाम जावच। हव। पण आपण पालावड्या भावकीमा आचे जर न वागरे वी आणि तारोई नाम वेगो छे नी महाराज, चार पाच जिल्लेर माई नाम। बंद कर देनी भजन, पिसारी गरज छेनी। संजू राठोड मंदिरेरो पुजारी, ये हमारे पुजारी समती 21 रुपया भेट दिनो, भेटेरी बद्दल धन्यवाद। कसेन साता दाड़ेर सुतो कोणती दाड़ी कार्यक्रम। म काई कोनी केरोचु बा। हा, पिसा पिसा मत करो केरो। प्रेम छ, प्रेम। हव। प्रेम छ, जिव्हाळा छ। प्रेम छेनी महाराज, पिसा छ पिसा। भरलिदोची दोई चारी खिस्सा। मस्त दी चार रातेती जगातो हिंडरोच ह्यामे। लोक रात दन। वा। रात दन बरकारेच केर सारू? पिसार सारू। नामे सारू। हाव। लोक रात दन बरकारेच नामे सारू। नामे सारू। हा महाराज, नामच लेना आहे जात। आज आपणेन नामेर गरज छ। हव। आज आपणेन नामेर गरज। नामेर गरज छ। हा। रोज आपण 13वी कररे। हा। रोज केरी पाचवी कररे। वा, वा। पण आजेरो सत्संग छ। हव। आजेरो सत्संग छ। हा। जे सत्संगेम बेटेचा। वा, वा। जे सत्संगेम बेटेचा। हव। ई सत्संगेरे माय आपणे कने एक समाजेरो धर्मगुरु प्रेमसिंग बापू आताणी बेटोच। हव। ते संतेर अमृतवाणी काहीतरी सांभळन ला। सांभळा, सांभळा। काहीतरी सांभळा। सांभळन ला। हव। वोर कनती काहीतरी शिकेर प्रयत्न करा। वा। नाही तो आपणेन कसो वेरोच। हा। संत आले घरा, हा। तोच दिवाळी दसरा। हव। केदेरेचा। हा। पण साधू गुरु आवच जतलगू, हव। गुरु गुरु करेरो। हव। गुरु चलगो। हा। से सुरू करेरो। वा, वा। मनेमा आव जको सुरू करेरो। हवनी महाराज। पण केरी तरी भावना रकाड़ा, श्रद्धा रकाड़ा। ई वात आज तमारे आंदीगुडा तांडेरे माई। हाव, ई वात लार रेगी महाराज। संत आले घरा, तोच दिवाळी दसरा केदिने जो वात छे। आज कसो वेगो, संत आले घरा, घराचा दरवाजा बंद करा कच। सो जारे मनक्या, काही करेची। कमीत कमी 100 एक घर छ। हाव। तांडे। हाव। 100 एक घर छ। वा। 100 एक घरेर माई अतराच लोक छ। घरेन एक मनक्या छ नी महाराज, 100 मनक्या छात। म्हणजे मोपली दोची। हाव। 100 घरेर वस्ती छ। हाव। सत्संगेरो प्रोग्राम, तम ये मंदिरेन पिसा देतु वळा। वा, वा, वा। ये मंदिरेन पट्टी वसूल करतु वळा। हाव। काबाड कष्ट करन, मेहनत करन, 10-10 रुपया ये मंदिरेन दिने वियो। दिने, दिने। तो एक रात ये मंदिरेरे सारू आयेन तमार कन वेळ छेई। हाव। अन तमेन वाटरो वी महाराजेन पिसा गोळा वेली केन महाराज हानु केरो। हमेन पिसा मती दो, पण आन बेसन भजन सांभळो। शंकर महाराज पवार, रेवाळे अंदीगुडा तांडा, ये हमारे मामारे समती 101 रुपयार भेट दिनो, भेटेरी बद्दल धन्यवाद। वा। कारण का केरोचु, हवा। तम हमेन कधीतरी भक्तीर गरज छ। वा। भक्तीर गरज छ, भक्तीन जगायेरो प्रयत्न करा। हवा। पण आपणे बंजारा समाजेर वात कस वेरीच कु काय। हवा। गोरमाटी समाजेर वात कस वेरीच महाराज। हवा। तम हमेन सेच कळरोच। वा, वा। पण कळतानी आपण कधीतरी चुकरेचा। हवा।